А? Да, бахар. Аз ала мегадий цар Эрзи лагере цар даь гӀулакх? Тхо ханна цига дӀадаха, со спасатель ва укхаза болх беш. Эрзи лагере дӀадаха ханна тхо. Цига директоро хьадаь къамаьл дарий тхога, Муса? Цига директоро даь къамаьл. Свет дӀаяьнна, массадола хӀама дӀадаьнна, со йисача хана са мел дола хӀама на электричестве дар, ши аккумулятор бийхабар аз царгара. Бераш без обеда, без ужина ца дита, ши аккумулятор баланзар сона цар, аьлар цо, хотя я их обеспечивала хлебом несколько дней. Директоро хьадаь къамаьл, лично хьадаь къамаьл да, цига тхо дӀаваха виъ саг вар. Муса, хьал, у цу ваги хавир му пока. Вас спасатель. Я вас усат хьалгӀатта, хьаму гӀо бусу. Дош дехаш. Фу я, га, хӀама дин. ХьалгӀа дӀавугуле, хьа му вину, нагахьа санна, энра хьай ту, туж дис хьа дӀавугуле. Хьо МЧС балхар ви? Ва. Аз шоана ийца аккумулятораш, аккумулятор зацу, ераш, подстанция. Е подстанция мичахьа я? Подстанция распределять еш вац, со спасатель ва. Адам, хала, да, Адам. Муса, со начальник спасательного отряда, со спасатель ва. Тхо аварийно-спасательная служба Республики Ингушетия же, государственное учреждение. Тхона е генератор, е нефть, да, гане чӀаккхала хӀама. Аз лично дӀаенна. Ай, хьа управление, аз отдельно федеральный хӀанз Русский. Ай, ай, Муса, ай, управление да, дан циги. Ераш спасатель. Детский валцов къамаьл да, Муса, да, муж тут, ой, МЧС, хам. Уж дийша кӀал хьагӀа, хьавали. Е нийса кӀал ха. Слушай. Мичахьа ваша. Ай, е возлур да кхы су. Хьо детский къамаьл да дувцар сога. Аз ийца пхи дӀаяьннай. Хьанигени, хьа, учир случай. Отрядин нах ма бе. Вот къамаьл дӀадувцар. Случай я, да. Кому ты дал? Хьо шу кхача яли, ха, детский къамаьл дӀадувцар, ха, мичахьа ваша, ха, ахар. Мичахьа. Йистхургва со, Муса, со йистхиннавар. Кхы чӀоагӀа хӀугу со йиса бу дила. Сом цӀа дома хӀекъла хьан суту дендали. Хьона гӀадеш. Нах фулел ду хар хьаж хьевен мали. Нах фу хьаж. Детский лепет азяс, ава ай МЧС, ай мача ваш ахар хета. Министр ген хунга, кхычар ген хунга. Арва, арва, шо арва. Вали. Сабар дела. Са текъа дас. Арва гоян яхир мала вошо. Ахал, ахал. Ай, хьалар. Дош дехий. Ладу вон яна. Ан ян дош бур да яна. Къамаьл да дугӀу, представь, правительство саг дий хьавена ваха. Ши хьарна хьагӀа, ший бала хьакхоабий миёгӀар угӀу. Хьаэтта ший бала хьакхоабий, гӀарж мийе, вай юхьмараш мийе, вай мехкарам чу ма дох, вай юхьмараш хьан хьокхаш, нах, ай, чу хьадаь къамаьл. Ибрахим, нуӀмас хаш ту, хаш ту. Цо яхар бакъдар да. Вай дези, ца дези. Да, дедуш хал, дез хьатта хаш ту. Хо духо, хо барзал бахари, тур духо. Дехка, паспорт дӀахьокхале, багажник хьайре, аз хьамя хосте. Хьадиса, накула. Из ис къамаьл дий, да, цундухьа отдельно дувца деза из къамаьл, уж дувца къамаьл дац шоана. Отдельно му дувца, дика дайта деза шоана. Вало, десятки, 15 регион, хьатӀавахийтача. Хьо цул багажник йилла, цар малагӀа дезал. ХьатӀавоалача шлагбаум хьаайбар, е цу паспорт хаттац, е каьхат хаттац, е багажник чу хьажац. Это наш. Килги, за килги. Свой, свой. Уж дӀагулх. Паспорт долаш, уж вахаш волаш, хӀара дийнахьа эттар, кхийтта, зижда, атӀаьхьа долаш дола тхо, иштта.